भाई, इब सुबह सुबह फ्लिपकार्ट पे तो एक प्रोडक्ट मंगाया है, जो कि हमने दो चार दिन पहले ऑर्डर करा था। और मैंने दो चीज़ मंगाई थी। एक तो मंगाया था यू, यू तो आज आया है। एक चीज़ और मंगाई थी, वह काल आ गई। वह तो हमने दिखाई नहीं है, पहले मैं यू दिखा दूँ जो की है। हाय, गुरड़िया बता रहे रे। गुड मॉर्निंग एवरीवन। भाई, सुबह का टाइम है और इब मैं तो जस्ट उठी, तो कितना टाइम हो रहा है? मैं 7 बजे उठी थी और मैंने, है ना, आधा घंटा पूरा हो लिया है उठे ने। और निशांत फिलहाल सोवे है। निशांत ट्यूशन पर तै आके लोट गया। हाँ, ट्यूशन वो जल्दी जाया करे, वो ट्यूशन पे 6 बजे ट्यूशन पे चला जाए। तो फिर उड़े तै आके दोबारा सो जाया करे। और इब भाई जस्ट कल सिर में तेल लगाया था, आज धोऊंगी सिर ने। और हमने, है ना, कुछ प्रोडक्ट मंगाए हैं सिर धोने के। चाय पी लो सारे। चाय, मेरी चाय चल रही, आज मैं लेट हो रही चा ने। थोड़ा निधि की सेब काटी ना, थोड़ी सेब खा ली मन्ने, तो इब मैं खा लेट सी पी लूँ चा। ये थोड़ी हल्की ठंड सी होण लागी, तारा चाह बिना सधदी कोनी। हाँ, हम तो माणस है कोना, अक चा बिना ना सधदी। बड्डे हो जाओगे ना, फिर ढाला पड़ जाओगे। और आई मम्मी काटण लाग रही है फिलहाल सब्जी। मैं सब्जी काटण लाग रही हूँ साथ साथ, लेट हो रहे हैं बालक ने। लेट हो रही हो? ना, बस ठीक है, लेट भी कोनी। और दो दिन तक व्लॉग ना आए थे, क्योंकि इससे पहले व्लॉग का तो जो होया था ना, बता दे ये। मैं चाय पी लूँ। जो लास्ट व्लॉग था ना, मैंने कॉलेज का बनाया था, निशांत ने भी उसमें हेल्प करी थी और हमने बड़ी मेहनत तै बनाया था। अरे, क्या हमारी श्री बोलने नी दे रही, हमारा सर दिमाग सब क्या चाट के धर दिया। चुप हो जा, न्यू का खोल दो। खोल द्यो, हाँ, खाना दे द्यो इसने, टाइम ते पहला है। और लास्ट व्लॉग में जब हमने वो अपलोड करा ना, तो उसकी होगी कमेंट ऑफ। और जिस वीडियो की है ना, मतलब, डालदे ए कमेंट ऑफ हो जाए ना, वा वीडियो चाल्ली नी, चाल्ली नी। नोटिफिकेशन ना जाता फेर सबके धोरे, सब्सक्राइबर वो तो बेरा नी के बात है, हाँ, के ये भी नहीं होगा है। ना, नोटिफिकेशन और ना उसकी जाता। ग्रोथ ना होण पाती उस वीडियो की, तो वा कती नू की नू जा रुक। आप सब ने ना देखी हो तो जा के जरूर देखियो। ये जो वीडियो देखने लग रहे हैं, या वाली वीडियो देखने लग रहे हैं और लास्ट व्लॉग नहीं देख्या है, वो भी जाके देख लियो, बिकॉज वो भी बढ़िया बना रख्या है, उसपे बड़ी मेहनत करी थी, जिसमें कि हमारे कॉलेज में फुटबॉल मैच था, वो सब दिखाया था। और भी बहुत कुछ दिखा रख्या है, कौन कौन फुटबॉल मैच में आ रहा था, वो सब दिखा रख्या है। घणा बढ़िया व्लॉग बन रहा है, वो भी जरूर जाके देखियो। तो ये निधि बाल बा रही है। निधि चुड़ैल। ये मैंने भी धोया सिर और ये सिर धो लिया, थोड़ा सूख सा जागा, जैसे धूप लगाण आई थी, फेर इब नहा ला न रु सिर बाह के अर फेर जाऊँगी कॉलेज। अर कत्ती तेज धूप निकल रही है, कदे तो यो भगवान थोड़ी जाड्डा सा कर दे है, ये फेर इतनी भुंडी गर्मी कर दी, के करा के मानेगा, बेरा नी। तो अब दोपहर हो गई है, नहा धो लिए है, निधि का पापा भी आ गया, जो ड्यूटी पे जा रहा था, नाइट ड्यूटी करके आया था, अर खाणा खा के लोट गए। अर वैसे भोत सारी मिठाई लाए थे, जो मैंने पड़ोस में कही थी, भई पड़ोस में दे दे, नया पड़ोस है, सारा के मिठाई बांट आइए, तो मैं बांट के आई हूँ। अर कुछ मिठाई मैंने आड़े भी रखी, देखिए पहलवान खाण लाग रहा। इसमें जलेबी है बड़ी बड़ी, बड़े बड़े जलेब, गुहाणे की फेमस जलेबी है, जो बहुत पसंद करी जा, देसी घी में बनाई जा मातूराम की। और ये चोको पाई चॉकलेट, पूरा डब्बा है, जो म्हारे ताईं म्हारे पड़ोसियाँ ने दिया था। इन्हें कोई नहीं खावा, बस मैं और मेरी माँ ही खावांगे। पूरी जलेबी ना निधि भी खा ले है तो राजी हो जा, निधि भी खाया करे। बाकी कम खावा, मीठा कम खावा, उन्हें चटपटा ज़्यादा पसंद है, अर हम मीठा खावां हैं, मैं अर निशांत। मैं तो कुछ खा लूँ। हाँ, निशांत तो मस्त है, कुछ भी खा सके। तो तीन चार डब्बे थे, ये रह रहे हैं, बांट आई मैं, कुछ ही हम घरां खा लेंगे। इसमें ये चॉकलेट थी। क्या बोला है ना? चोको पाई। कोको पाई। I don't like it. I like जलेबियाँ। निशांत ने जलेबी पसंद आई, ये कम पसंद आई। बाकी दोपहरी में जी करे है एक मीठा खाना, मेरा तो करया करा दोपहरी में 12, 1, 2 के बीच में। खा ले, तम सारा डब्बा खा लो। ले जाओ। नाम क्या है? जगदीश की पुत्री परवेश। ये क्यों इडियट हो तू? भाई निशांत है ना, रात ने गूगल ते बात करने लाग रहा है। गूगल ते कहवे है कि गूगल, मेरी मम्मी का नाम क्या है? और गूगल कहवे है जगदीश की पुत्री परवेश। सुनाइए भाई। सुनाइए रेट के। मेरे यार, मेरी मम्मी सुन सुन घणी राजी हो रही है। थोड़ा सुना। गूगल, मेरे पापा का नाम क्या है? जगे राम के पुत्र नरेंद्र। जगे राम। मन्ने ते ऐसा सुथरा लागे, जगदीश की पुत्री परवेश। ये जगदीश क्या कंपनी आया मम्मी है। हंस हंस के। ये भी शुद्ध आदमी है। ऐ रे, कुहाइए एक बै इस पे। कह तो दिया इसने। दोबारा कुहा रे ओए। दोबारा नाम। निधि का कुहा। कह तो दिया। निधि का कुहा। के निधि का? जब निधि कौन? के नाम है। मेरी बेबे का नाम क्या? हाँ। निधि का कुहा। निधि किसकी बच्ची है? निधि कौन है? हमने गोबर के उपले से निधि खरीदी। हमने गूगल के हमने गोबर के उपले से निधि खरीदी। खरी। उपले से। मेरी बेबे का क्या नाम है? नू तो पूछ ले, मेरी बहन का क्या नाम है? लागे पर गलत है। पहले इसमें इंफॉर्मेशन फीड करनी पड़े है। वो फिर वही बतावे। और इसमें थोड़ा भी होगा। ऐसी कौन सी बात है जो मेरे माँ बाप ने निधि को नहीं बताई? निधि को गोद लिया था। गोद लिया था। अरे भाई, म्हारे घर में क्यों लड़ाई करावे तू? इसने क्यूकर बेरा नी गूगल पिटेगा, गूगल पिटेगा। निधि हमारे गोद की है। इन्हें सारा बेरा नहीं। रहण दो, इबे तो नू कहण लाग रही थी, निशांत ने कुरड़ियां पर तै ठा के लाए थे, इब नू कह है। इस तै नू पूछ रे, कुरड़ियां पर तै कौन सा है, नहीं दिया। ये ले जा है। निधि को कौन सी बात मेरे माँ बाप नहीं बताना चाहते? गोबर की पहाड़ी से ली गई थी निधि। क्यां की पहाड़ी ते? गोबर की पहाड़ी से ली गई थी निधि। तू जाने। के, क्या कह रही हो? गोबर की पहाड़ी से ली गई थी निधि। वो नी कह दिया कर कुरड़िया, वो जो ठा कै ले आए थे। बैठे बैठे है, बहुत दिन है। हमारे हाँ पति भाई, बहुत तगड़ी है। के कहे तू? मैं कि गूगल से तो उतार आजकल। हाँ। देख रहे, पता लग रहा है। ये तो गूगल है, गूगल भी गलत हो जाया करे। मेरे पापा अर मम्मी ने नू बताया है कि निशांत ने कुरड़िया पर तै ठा कै लाए थे। हाँ, कत्ती ले आए कूड़े तै ठा कै। हाय, कुरड़िया बता रहे रे। अब बॉडी तो मार तेरा को साथ। ये है मेरी कलाकारी, और मेरी कलाकारी देख लीजिए। और मैं अभी एक लड़के को दिखाना चाहूंगी जिसे मेरे पिताश्री और माताश्री कुरड़ियों पे से उठा के लाए थे। ये रहा। नो कमेंट्स, नो कमेंट्स। हाँ, बस, बस, ये बस। शक्ल भी नहीं दिखाना चाहता। और आज मैंने को बांस आवे है। फिर आज मेरे मम्मी पापा ने महीना ना ने ना होगी तो बांस आवेगी। मेरे मम्मी पापा ने बता ही दिया कि इस छोरे ने कुरड़िया पर तै ठा के ले आए थे। अरे, इसमें तो आओ थी वह बांस, है भाई? मतलब मैं आज तक कह रखा है बनाया और मेरी बांस नहीं गई। सब बना कर है। वाह है ना, नेचुरल है वो, बचपन से रम गी तेरे शरीर में। ठीक से समझ गया। हाँ भाई, के कहना चाहवे तू? कहने को बचा ही क्या? एक डायलॉग। सुना दे फिर। लोग अपनी महफिल सजा के बातें हमारी करते हैं, क्योंकि वाह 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 वाह! क्योंकि हम में बात है। कुछ कही तने, समझ सी में नहीं आया। मतलब मेरे ऊपर इतनी देर बातचीत करी, इतनी देर, मतलब इतनी बात है मेरे में। क्या करूँ अब मैं? टैलेंट। क्या करूँ इस टैलेंट का? डायलॉग रिपीट कर तू। खूबी है छोरा में। रिपीट कर, बीच में मैंने वाह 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 कह दी थी, तू एक बार रिपीट कर दे। वीडियो देख ले दोबारा। ऐसा नहीं है, ऐसे इतना सस्ता नहीं है मेरे डायलॉग कि बार बार बोलूंगा। तो फालतू ना हो ना करते हैं। फालतू ना हूँ मैं करता है। तने क्यों गया। मुँह ना। तू है। मुँह ना। ये तो एट लास्ट हमारे घर के ना, मेरे भाई की मेर आने लगी है, पर एक बहन को अपने भाई की कभी मेर नहीं आती है। आवेगी जब तेरा ब्याह हो जाएगा, जब आवेगी। हाँ, वीडियो को यहीं एंड कर देते हैं। टाटा, बाय बाय। तेरा ब्याह हो जाएगा, जीजा जब आओगे, जी, यहाँ जब आएगी बैठो, मेर। जीजा जी। रोएगी ना भी, यहाँ टाइम पे बैठो, जब। प्लीज जीजा जी, यहाँ। नहीं, मैं नहीं रोऊंगी, मेरा मेकअप फैल जाएगा, मुझे व्लॉग भी तो बनाना होगा तब। नहीं, मम्मी पापा रोएंगे ना, रोएंगे। सुबह सुबह फ्लिपकार्ट पे तो एक प्रोडक्ट मंगाया है, जो कि हमने दो चार दिन पहले ऑर्डर करा था। और मैंने दो चीज़ मंगाई थी, एक तो मंगाया था यो, यो तो आज आया है। एक चीज़ और मंगाई थी, वह काल आ ली, वह तो हमने दिखाई नहीं है। पहले मैं यो दिखा दूँ जो के है। भाई, दिवाळी की सेल चाल रही है। तो निधि अभी अपने पैसे उड़ा रही है। निधि दो रे, खड़े है रुपये। तो या एक मंगाई थी हमने बेडशीट। चादर। कॉटन की है। अम्मी जान, यस, किसी है भाई? बढ़िया है। किसी आई? जिसी दिखे थी उसी तो कोनी लगती। जिसी, और किसी दिखे थी? ये भी धोली धोली सी होगी, धोली तो या थी है ना। फिर मैं कहूँ थी, वो व्हाइट है इसमें। जो यूं लाग रहा थोड़ा थोड़ा। हाँ, फिर थोड़ा ही थोड़ा तो सै। फिर मैंने कही थी आप तै कि व्हाइट है इसमें, फिर आप बोले कोई ना, इतना तो चाल जाएगा। यो भी तो लाइट कलर का होगा ना। कोई ना, इतना तो चाल जाएगा। बाकी सही है, कलर तो ना लिकड़ा, लागत ही सही है ना। मेरा नहीं लगता, ये इसके, ये कवर है। यो लागत है मुझे ये कवर रे। इतना ज्यादा फूल और वो लागत है। भाई, इस चादर का रेट मैं बता दूं, बाकी चादर या बढ़िया है। हमारे पड़ी है 263 रुपये की। और वो पैसे किसने दिए? हमारे अम्मी जान ने। मैंने। और दूसरा प्रोडक्ट मैं दिखाऊं, वो भी फुल है, देखिए फुल साइज के। सही है। साइज तो ठीक है। वाओ। वाओ, या सफेद थी पहलां, मका सफेद ना मंगवाऊं, 5 दिन तै पहलां मैली हो है। निधि, वाओ। ये हैं कुछ वाओ के प्रोडक्ट्स जो कि मैंने ऑर्डर करे थे। मेरे बाल टूटे हैं, तो मैंने सोचा कुछ ट्राई करके देख लूँ। आपने सर नहीं धोया आज फिर? और इनमें मैंने एक चीज थोड़ी बुरी लागी, शैम्पू की इतनी सारी क्वांटिटी लेके है ना, थोड़े से जो भूल उठे हैं। जो नेचुरल है मतलब यो। हर्बल प्रोडक्ट हो ना, उनके झाग ना कम बनया करें। अर जिनमें केमिकल ज्यादा हो ना तो वो तो ज्यादा कम यूज हो, अर जब भी झाग उठ जाए। यो के जड़ा है? पानी। फिर तो ठीक है, कदी तेल ताल खिंडा दे चादर पे। भाई, ये दो प्रोडक्ट थे और यो मेरा कितने का पड़ा था? यो हर एक प्रोडक्ट इन पे ना, जो मतलब MRP लिख रहा है ना, इस पे 599 है, इस पे 499 है और इस पे भी 499 है। पर दिवाळी की सेल में ये पड़ गए मेरे 700 कुछ के, 700 तक। कि निशांत देखा था, कै रुपये की है रे, बंदा कोई ना। ऐसी चीज, छोटी छोटी चीज मैं नोटिस में नहीं रखता। जान। निशांत तो दिए थे मैंने पीसे 1000।